大家平安, djavadjavai tucu a kadjamadjaman, na maka tjinana sulivat. Saka tucu a kadjamadjaman, a uri tja supuin a kai nua Cemas, imaza i tua Isaya a sulatjan, imaza i tua 7 a sulatjan, imaza i tua 1 karan patje 25 karan. Imaza i tua 8 a sulatjan, imaza i tua 1 karan patje 18 a karan. Masanmusalj aicu a uri tja supuin tucu a kadjamadjaman. 以賽亞書7章1節到25節，另外一個章節在8章的1節到18節。 Ka 皇帝 nua sepasa Yuda a vuvu ni Uzia a aljak ni Yutam a ti Ahaz, tuazua patagilj a maqeci aza 皇帝 nua se Suria a ti Rizim kata za 皇帝 nua sepasa Israil a aljak ni Rimari a ti Pika. Matevelj sa kiqecian tjai Yerusalim, ljakua inika na venala a remivu tusa qinaljan. Selangeda a 皇帝 nua sepasa Yuda tu rivuin anga i Israil nua sivitai nua se Suria. A 皇帝 kata taqaljaqaljan a rikiljic aravac, maru ricing anga nua kasiw a valivalin a pasaqetju aravac. Tazua qaqivuin nua Cemas ti Isaya, vaiku katua su aljak a ti Sia Yasib. Sa su kicevungan ta 皇帝 a ti Ahaz, izua i tua kudrakudral a djalan, i tua sasangkavan, i ljaviavi tua sivaik a zaljum a kemasi tua vacalj a i zaya. Sau qaqivu timadju a papaulingav, kana minpitjuz, maya marekutj, maya revaljic. Kumalji ta keminamalji aravac ti Rizim katua se Suria a sivitai kata 皇帝 a ti Pika. Sikuda a karekutjan, aicu maru mavan anga a drusa kasiw a namalama a pucevucevulj. Madjadjalu a se Suria katua 皇帝 nua sepasa Israil, sa kaljavar tua nakuyakuya tjanusun. Kinemnem ta remivu tua sepasa Yuda, sa savutai a sepasa Yuda a pakirain tjaiamadju, sana lingdjelj tua aljak ni Tabiu a seman 皇帝. Ljakua aicu a tiaken a Cemas, mayatucu a pasemalaw, aza kinemneman a niamadju a nakuyakuya, ini angata ka uri makaya a mapasusu. Ayatua a i Tamasku mavan a kaqinaljan nua se Suria sakamaya, ti Ling kelengen nua se Tamasku sakamaya. Inika napakisumalji, pai, a sepasa Israil nua sika 65 cavilj, uri masan tjaparut a kiqecian sa kaqulip a pinaljavakan. A i Samaria qinaljan nua sepasa Israil sakamaya, tu Pika 皇帝 nua se Samaria sakamaya. Nu inika sun a masalu, inika sun a uri makaya a malingdjelj a cuacuay, aya Cemas. Qivu uta a Cemas tuazua 皇帝 a ti Ahaz a maya tucu, kiqaungu a pasa ta su Cemas tua masanitalj a pukeljang, aza pukeljang palemek a kemasi selem, palemek a kemasi tjarivavaw uta aya. Manu temevela ti Ahaz a qivu, inika ken a nu kiqaung a inika ken a uri kilingaw tua Cemas aya. Pai qivu ti Isaya, kilangdau tisun a tjaivilivililj ni Davidi, manu uri qemutjaw mun tua marka caucau sa nu qautuqut a uta tua Cemas. Manasika uri kimadju a Cemas a pavay tjanumun tu ita a pukeljang. Uri mavenglay a tumas a vavayan. Au a ngadan nua aljak Imanili uri ayai. Patje kemeljang a pasasavid ta nanguaq ta nakuya, uri atim nua iyu katua alju a tainang a kakanen. A pasusangas tua makayan timadju a pasasavid ta nanguaq ta nakuya, uri masan carera aza pinaljavakan nua zua madrusa a na riminekutj a 皇帝. Uri paljetekuan sun nua Cemas tua siselapay a patjela su sikataqaljan kata su cemekemekelj a marka 皇帝. Aicu a siselapay a kemasi ta sinetukudan nua se pasa Israel katua se pasa Yuda. Nekanan nu namayatucu a siselapay, ayatua a Cemas uri semekaulj taza 皇帝 nua se Asuria, sa livuin a su pinaljavakan. Tazua uri papus a Cemas a djemaulj tua se Itiputu, sa pangtjez a maru tud anga a tevetan a miperper a kemasi cadja i pana i Nilu. Uri djaljun a uta a se Asuria a maru pangac anga a kemasi tua kadjunangan niamadju. Uri mangtjez tiamadju a tjuruvu aravac, sa tjalju tua marka liv katua lala katua veljeluan, sa tjalju tua marka laludjuludju a penuljat katua kana cemecemel anga. Tuazua qadaw uri djemaulj a Cemas a kemasi pana i Yufarati tua macidilj a qemunuqunu mavan a 皇帝 nua se Asuria, uri kiskisen nimadju a nu ngisngis, sa kunali a nu qulu, sa puluti a penuljat a suti nua nu kinacavacavan. Tazua nu ka pauzip a caucau tua pacak a ita a luang katua drusa iyu sakamaya, a atim nu sa qemuziquzip kicengceng a sipauzip tiamadju. A tizanga tusa siselapay nua qinaljan niamadju a caucau, ki izuanga atim nua iyu, izuanga alju a tainang a uri kanen niamadju. Tazua a pupuduan a naizua a 1000 a qapuluan a pudu, saka a kakavelian ka tjaisangas 1000 a paisu a king katua izua. Ki meqaca a laludju sa sepeljuqi izua. A mareka caucau uri malap ta tevelatan kata vakela, sa vaik a semazua a qemaljup, ayatua uri masan pulaludjuludjuan anga azua kadjunangan a pulingelinget. Aza quma a maka kadu a tinarem ta kika vencengel, ka tjaisangas uri sevuqen anga nua laludju katua valas. Ki neka anga nu tjengelay a caucau a semazua, ki masan papasazuan anga sakamaya tua luang katua iyu aya. Ivu a Cemas tjanuaken, alapu tu ita tua valivalis. Sa su ayatucui a vencik a remaluay tua sepatj a vincikan a pakirimu a 'emav, kadjaljavu a cempelu. Vaiku a kemim tua madrusa tua namapaparangez a caucau, mavan a parakaljay a ti Uria katua aljak ni Yubilika a ti Zikaria. Ulja pasemalaw tua pa'ulid aya aken. Inika makapidalj, kitevelj aken tua ku cekelj. Manu mavenglay timadju, sa pualjak tua u'aljay. Ka pualjak anga ivu a Cemas tjanuaken. Papungadani anga pakati pakirimu a 'emav, kadjaljavu a cempelu. Ki inianan ka maca'u a ivu a lemakama, lemakina. Aza kinituayan nua se Damasku a penuljat katua cempelu ka ki'ecian tua se Samaria, uri alapen nua se Yasur a penuljat angata aya. Cemas ivu uta tjanuaken. Ayatua ta'alja'aljan su'elam tuaza zaljum a kemasi Silu a gemaljugalju a vaik, sa pasa tjengelay tua madrusa huanti a ti Siling kati Pika. Manasika tiaken a su Cemas uri ku tiaken za huanti nua se Asu katua sividay nimadju a limivu tua i Yuda, uri maru mavan anga taza a temeletelev a zaljum nua pana i Yubarati a pasa pupicul a zaljum, sa palalukuyakuyai a kadjunangan anga. Tiamadju uri maru pana i gadu a temelev, sa zepuli a kadjunangan anga, sa ka'ulip a sepasa Yuda a mapuljat. Aya, Imanili a Cemas na kizang tjanuitjen, na cemkal a ta valangan nimadju, sa ljakevi a tja kadjunangan. A na 'alja'alja anga kilangdau, uri pasasamali mun, uri marekutj mun, timun a i cadja a caucau, vaiku a padjele tu nu ki'ecian, ljakua tjara marekutj mun, ui sau, padjelu ta ki'ecian, ljakua tjara marekutj mun. Papuljatu angata a kipuvarung, ljakua inika mun a uri patudur. Papuljatu a madjavar, ljakua tjara neka nu pacugan, ayatua na kizang a Cemas tjanuamen. Kemasi ta picul nimadju a Cemas, sa gagay aken, mayanga a kiciuciuranan a maka tua pakazuanan a djalan nusa ta'alja'aljan ivu timadju. Maya kitevelj taza ligilan niamadju. Aza a karekurekutjan niamadju, maya marekutj, maya revalij. Tjara kipa'enetju tjanuaken a Cemas, tu namasan paravac aken a tjaljapupiculan a Cemas, amin a tiaken a nangua' a nu karekutjan. Ayatua Cemas aken a nasedjalep a paqaljai, maru qaciljay aken a sasetjukudusan nua tjuruvu a caucau, maru dringay aken a patidringadringay tua se pasa Yuda, tua se pasa Israel, katua se Yerusalim a taqaljaqaljan. Izua tjuruvu aravac a uri setjakudus, uri matjani tiamadju, saka pasaqetju, uri tidringay tiamadju a sa djameqi, aya Cemas. Timun a ku salasaladj, tjara pasusu tua tulu nua Cemas, sa nu kakezengi a pasusu a pinenetj nimadju a kakudan. A Cemas, kiqila a kemasi tua pinili nimadju a taqaljaqaljan, ljakua tjara kipaparangez aken sakamaya tiamadju, sa ku paparangezan a ku puzangalan tiamadju. Pacunu aicu a tiaken katua sinipavai tjanuaken a marka ku aljak, namasan valualut amen a kai a sipasemalaw tua Israel a caucau nuazua a na qemiladj i tua qiladjan i gadu i Siun a tjaljapupiculan a Cemas. Aicu kai nua Cemas. Sa tucu a kadjamadjaman a sinipupatarevan tjanuitjen, 與人同在的上帝。今天我們不必再求記號，因為以馬內利的上帝已透過耶穌成為永遠的記號。 耶穌基督在十字架上的救贖，就是永遠的救恩，帶來最真實的平安。以馬內利的應許不只給以色列人，也給凡信靠上帝的人。 相信這個應許也會臨到台灣。台灣雖然處在敵人的威脅中，但只要我們不斷向上帝祈求，上帝必不容許不公義的強權欺負台灣，也不容許破壞和平的力量繼續存在。 我們相信公義與慈愛的上帝必伸張他的公理，上帝必與追求民主、自由、和平的台灣同在。Sinaya tucu a kadjamadjaman, lja itjen a na pulingalingaw tua mana paseqeljing nua Cemas tjanuitjen. Saka tucu a kadjamadjaman a sinipakinemnem tjanuitjen, 我曾經經歷過上帝的同在嗎？上帝的同在帶給我怎樣的感受？Sinaya a uri tja kinemnem tucu a kadjamadjaman, lja itjen a na gemalju a kinemnem, saka kainuli. 親愛的上帝，我相信你透過先知以賽亞所預言的以馬內利記號已經實現。你差派耶穌來到世上，就是你必與我們同在的永恆記號。 當我面對患難時，願你讓我確信你必與我同在。Cemas, masalu aken tu na lemakev sun tjanuamen, su kinitjadjalan amen, saka namakaya amen a na pupicul a palalaut. Nu sevu amen tua nia siselapay tua nia kipaula, masalu aken, tjara su lakevin amen, tjara su pusaladjin amen, ayatua na masalu amen tu izua sun a nia Cemas a valualut, aya amen a kiqaung saka malimali. Ku inuli pakata su ngadan ti Yesu Kiristu. Amen. Malimali tucu a kadjamadjaman a tja sinupu, ladru a paulit, palemek nu izua inika namadungua ku sinupuan. Lja mun a na pazekatj anga, lja tja kisamulja a gemalju a pacun aicu a sinipazazekatj tucu a kadjamadjaman tjanuitjen a mapuljat, sa tja galjuin a lemangeda, sa tja galjuin a kinemnem, aya ken a pasemalaw. Saka lja itjen a na suljivatj tucu a tja kiniqadavan, 大家平安。